Mer kuli asütsü asoshi, temeneni kanga dang nokdanga aruogo, saka Kibubaji sa tashi tuluba asünung, pai ajak koktetogo. Anungji amangba purtem, nenoki shi nung masü, saka tanela nung sarasadema anga. Iba ya kuli asütsü asoshi, temeneni, Thursday anepdang ni saker alidang, tantsür ka mangdang nung kü dangi aru, aser kü tukong nung alen, aser lai kü dang yama shi, nai kuli masütsü ta shi, aser iba sakba nungji kü terok ya sübatok. Aser ni bilem, ni kuli mesütettsü ta bilem. Aser ano tanep sarasadema mapang nung, kasa tantsürla jagi kü dangi arur, nai kuli sürabangla, ni na maksüdaktsütsü ta pai shia liasü, saka Tsüngremji ajak madang Tsüngrem asünung, ajak dak takoksang Tsüngrem asünung, pai koktetogo, anungji Tsüngrem tenüng asanger. Hey, Aortem. Anogo tenetnü fasting agiyonga liogo. Aser kü nem mangdang agütsübaji, kü yim asoshi Tsüngrem, nai mangdang agüjang ta sarasadem, saka Kibubai Aortem asoshi mangdang ka agüja akar. Aser ibaji, temeneni na kuli masütsü, na kuli asünungbo maksüdaktsütsü, na kuli asünungbo na tepsütsü ta shiogo. Aser kü sarasadem agiba mapang nung, yamai shia liasü, Aor tanela jenjang ni ne dang sayudi ta ser mangdang kar sayua liasü. Yasüng sanakeri, asünga na kuli asüba ka agiangno ta asüdang, ni tanela nung kanga atentena dang liasü. Aser Kibuba sürabangla, nai kechi ka shidaktsüner ta asüdang, pongmang kar sayuba ni yamai, Tsüngrem sentsüwangshia ni yamai, aser temenen ashikülaksang maksüdakja ni yamai kuli asür. Pongmang nung, Impuri tua liasü, aser ibaji Aor museum ta shia liasü. Aser ibaji tuluka, aser sepai aser talanglangi ibaji mekübanga liasü. Aser shinga maidaktsütsü atema, temeneni iba museumji nokdaker ta shia liasü, saka Tsüngrem taoji ajanga mi mani itet. Aser yangji taktang kati ani ao, aser iba taktang nungji holy water ta zülur liasü. Saka holy water ta saka ajidangba mapang nung tzüji tanak asü. Aser iba tetsütsü ya kechi ta asüngdangba mapang nung, Aor Tsüngrem tenzükertem, counselortem süshia, Tsüngrem tenzüker balalatem aika, tanela memerüka ta Tsüngrem tanela ajanga, joka doka sara liasü, aser temeneni ibaji memetetdaktsüner. Iba memerükba sübuji tsü sübur, asenok amangba purtem, Tsüngrem tenzükertem, ibaji sübur, senepi oa oa temeneni na aser ni molomi anitsü ta shia liasü. Ano ka sayu, aser ibabaji süngdong tulu ka asü, süngdongji kanga dang tulu, aser ibaji ola kati yamai ashi. Iba ya Doctor Clark-i atemba ta shia liasü. Saka ni süngji reprang nung, shia doker asü. Mungsener asünung, Chungli tembaja agi ni meshitettsü, nenoki metong shia dang agidaktsüner, shia doker asü. Aser ni tatangshi nung, süngji tila ka asü. Aser ola kati yamai ashi, Aortem speaker mungintem aika tanela nung luladar ta shia liasü. Anungji, hey, asenok Aortem, amang amanga tanela nung lulaba nungji na aser ni metsüngli. Ano ki kati ani ao museum nungji, aser yangji leper liasü. Aser leperji iba maji tebur tebong maliasü. Alima nung ni leper imaji mungudang. Saka iba leperji odang tiles ama, odang sentiu südagi leperji yanglur liasü. Aser yamai ashi, ibaji ajiang ta ashi. Aser ni ibaji aji nung leper liasü, ni tanga shiba ama. Aser yamai ashi, Aortem, tenük tereprangtsü agibo kanga dang junger, saka tanela nung tasa ne ta shia liasü. Aika tanela nung tasa ta shir tanelai. Anungji aser ano yangji ojang asem liasü. A, K, M ta sü zülur liasü. Aser iba tetsütsüji Aortem ta shi. Aser K ji kotak ta shi. Aser M ji molomi ta shi. Aser yama shi, Aortem, nai shimang. Na kotaki aotsü asüng, molomi aotsü shimang ta iba maji shia liasü. Aser iba nungjagi ado. Ano, yagi arutsü mapang nung, pongmang ka kü nem bilemdaktsü. Ni anogo tenetnü fasting agiba mapang nung, aser iba pongmang jagi dang kü den jembir. Aser yagi arura iba jagi dang jembir. Aser iba pongmangji temenen meeting ka nung tena liasü. Aser ni taktang bala ka nung liasü. Aser temenenji taktang balaka nung meeting akir. Aser parnokji nisung ka nokdaktsü kuli asür, saka alima nung maliba oshi agi parnoki jembi. Ka nokdaktsü kuli asütsü. Saka yamai dang asü, yamai dang ama. Ano ka nokdaktsü yamai dang asü. Saka Tsüngrem taochi ajanga ka angatetdaktsü. Aser ibabaji temenen rongnung tebur ka nokdaker yamai ashi, hai, asenoki Aor rongnung arogo ka koktetogo ta ashi. Aser teka amabaji kanga sashia parnoki ama. Ano ka nokdak, hai, parnoki sarasademra bangla asenoki makoktsü ta ashi. Saka temenen ka nokdak, hai, asenoki odang akoktsü. Parnoki sarasademaka, asenoki odang akoktsü ta temenen kati ashi. Parnok to ta rarateba mapang nung, ola kati yamai ashi. Mungsener asünung ola kati, mungsena agi yamai ashi. Yisu dang ko semtsü. Koda jako temenen nem mokokila, Yisu dang ko semtsü. Na ola kati, Yisu dang asüngdangang. Koda aser temeneni nenokji makoktsür, Yisu dang asüngdangang ta ola kati ashi. Aser ni Yisu, sür bangla temeneni koda aser onok makoktsü ta asüngdangba mapang nung, ola kati yamai ashi, shirnoki mulung sentsü temerük agi sarasademdir, parnok jang temeneni mokoktsü, mokoktettsü ta shia liasü. Amangba purtem, mulung sentsü merük merüka tener na yangi mena lir mali. Asenok iba ama mena liaka, temeneni asenok metsübur. Oshi agi sarasademaka, shinotem kuli süaka, na aser ni, mulung sentsü merük merüka melira bangla, temeneni asenok kokogo ta ashir. Aser ni sarasademba mapang nung, ni ya pastor ka dang ashitsü ta ni liasü. Saka tanelai, nübur nem metetdakjang ta asünung ni ya kuliasü. Aser iba arogo temeneni koktetogo ta asübaji, asenok Kohima nung lir ta ashir. Aser ni to atur külen aya Tsüngrem Kohima nung fellowship dang lir to ta ashir. Saka Tsüngremi yamai ashi, nisungi tenüng balala agüjaka, kü tsüngdang o tenüng ka dang lir ta ashi. Anungji hai, Kohima nung alir amangba pur tajungtem, tanela nung aka süang manu, temeneni asenok koka tukrao dai, asenok senepi waka, revival iba ama asen den shiliaka, temeneni asenok koktetogo. Aser bangla Tsüngrem, koda aser temeneni iba arogoji kokteta, yasüng sarasadema mapang nung, Tsüngremer temeshi rongsen nung, ochi mashiba lenmang nung amshiba agi, temeneni iba arogoji koktetogo ta shia liasü. Anungji Tsüngrem tsübuang. Tsüngrem akümtsübudi. Aser ya do pungmang ka shiner, aser iba pungmangji, ni ya games kanga saya liasü, Tsüngrem nar ka saka, games ya kanga attack asü, Mobile Legend ya kanga saya liasü. Aser ibabaji, sayar ikbaji anepdang nung mejang, tatsüka mejanger soccer, PUBG ya download asütsü ta aser ni mejang. Saka pungmang nung, temenen meeting akiba ka sayu, aser yangji, Lucifer ta ashi, saka pa tejak mesayu, saka menden tulu ka nung mener paji liasü. Aser pai sen talang ka bener, whiteboard ka nung, games tenüngja aika zülur liasü. Aser iba asem ya, iba country yokang, iba ana ya, iba country yokang ta pai lemsaja liasü. Aser pai ano yamai ashi, shinoki iba games ya sayadir, parnokji kü nütsüng nung ni züngsemer ta shia liasü. Parnoki senepi waka, sarasademaka, jajemba mesüaka, shinoki iba games ya sayadir, paji kü nübur rongnung ni züngsemer ta pai shia liasü. Anungji, bushitsü aika lir, nangzüktsü aika lir, mi pa reprangtsü aika lir, aser ano ka yamai sarasadem dang shia liasü, arogo balala nung tokola ki anir, tila tiba jiteshi, aji tenzüka aruba nung, Tsüngremer temeshi sen nung ta shia liasü. Tsüngremer temeshi sen akiba nung, maji majemtsü, atutemi asütsü akok, ne jala jaba sütemi asütsü akok, kar maji majema nung, tangari jeba agütsüba, tangari sarasadema agütsüba rongsen nung, masüba chiyungtsü, masüba lenmang nung amshiba Tsüngremi memerenshitsü malitsü ta shiang ta asünung, Yisu tenüng nung ibaji kuliasü.